Halito, ish hapibachaffa ka̱ achokma, Chahta Anno̱pa Áto̱ksali̱chi hapiya. Chahta im anno̱pa ikkana chinnakma ilappa̱ áhikít ish iyána. Hohchafo Iskitíni Hashi pa̱ shilop im issoba, cholhkan, halambisha hicha Hohchafo Iskitíni Hashi imma il isht anompolachi̱. Sa hohchifo at Adam Bell. Halito, sa hohchifo yat Abriana Tubby. Halito, sa hohchifo Jason Lewis. Halito, sa hohchifo at Palmer Johnson. Halito, sa hohchifo yat Peggy Williams. Halito, sa hohchifo yat Priscilla Williams. Shilop im issoba, cholhkan hicha halambisha imma kil isht anompoli. Sho̱shi imma anno̱pa. Achaffa, shilop, ghost. Toklo, shilop im issoba, praying mantis. Tochchina, shilop im illi̱pa, mushrooms. Oshta, isto, pumpkin. Talhlhapi, shokatti, frog. Hannali, halanchilawa, lizard. O̱toklo, halambia, five-lined skink. O̱tochchina, cholhkan, spider. Chakkali, choklha̱polli, spider web. 10, oklhilit iya, dusk. 11, halambisha, bat. 12, sanihchi, wings. 13, hattak foni, skeleton. 14, issoba, horse. 15, alhipa kiyokma alhiposhi, fiddle. Sho̱shi imma i̱cho̱wa falaya. Nahollo anno̱pa a̱no shilop im issoba yat a ghost horse. Toklo, cholhkan hicha shilop im issoba yat sho̱shi apa bi̱ka. Tochchina, shilop im issoba yat shokatti, halanchilawa hicha hoshi chipi̱ta apáhi̱na. Oshta, kanikma shilop im issoba yat im achapa i̱ noshkobo makini mako̱ apána. Talhlhapi, cholhkan ittimilayoka hosh ma̱ya. Hannali, Hohchafo Iskitíni Hashi a̱no cholhkan kanikato choklha̱polli hochito hicha pisa hochokma tanáhi̱na. O̱toklo, halambisha alhiha at lhipiyash takálish nosi. O̱tochchina, oklhilit iyakma halambisha yat kochchawiha, i̱ sanihchi ashatablicha sho̱shi lawa apa. Himakano cholhkan hicha shilop il isht anompolachi̱. Ná ponaklo achaffa. Cholhkan alhiha at lawa hatoko̱, katomak ako̱ aha̱ ish ahni ahi̱na tok? Black widow spider okla áchi, yammano nata akapassak imma ma̱ya, hikma species áchi tochchina kanihk ma̱ya ka̱. Akapassak imma hicha alashpa imma hicha okatola imma ma̱ya, yammat ittimi̱la kano kiyo, female ma̱ male at ma̱ya, hikma yammak hikma nati kano kiyo, hikásh kopoli kato, kopolikma, yammako̱ isht abikachi, yammat nana i̱ nipi a̱ lutak ma̱, nana chi nipi ma̱, ná chinahila, nerve system áchi, yamma̱ ibatak ma̱, chi abikachi. Hikma chinoktimikachi, hikma patkachi, hikma chi laksha hicha natana picha bikachi kana hi̱na, chi abikana hikiyo, hikakosh isht abika sho̱shi allergy okla áchi yohmikmano hinla, hikiya alikchi ish iyak makana. Hikako̱ sho̱shi i̱la apakmat, mako̱ michi kopoli hosh nana i̱ nata web okla áchi ma̱ nata hash áchi toka̱? Choklha̱polli. Choklha̱polli ma̱ o̱lapalikma, bonni tahli tokmat kopolikma, i̱ nipi mat kallo hikma, issish ma̱ asho̱kachi. Kako̱ alla yo̱, oshi at ma̱yana nana bonota ma̱, bahta bonota ma̱ áni hikmat, yammat oshta kikmat chakkali hosh ma̱ya, ma̱ takko ma̱ya chi̱, hikma yamma atokmat oshi mat kanikat 100 kikmat 400 hi̱. So aha̱ hash ahna chiki, kikma hachi abikachána ka̱, chi kopolikma. Cholhkan mato losa cho? Losa. Ma̱ chito ho̱ cho? Kanikano nata, nahollo anopa no 1.5 achi. Awatakat munana, kashna chichichagan, chitokiagin ni gago. Feet or inches? Inches, 1.5 inches. Not tarantula, yeah. Oh, ome, ome. Nana homma ya, i haknip? Aha, iffoka notaka nana takali. In web magarukma, eskaching ma notaka fihna ma takali. Irukma kanikano homma, nakni mat makashini. Hikash mato hayaka cha, hayaka kani kiyo. I nana, iffoka apakna mano tuchina spots glate. Ome, cholhkan inla aha ish ahni ahina to? Brown recluse achi. Nahollo im anopa brown recluse achi pat kanikma yoshomali hata kiyokmat yoshomali ahina. Nishkobo imma ish pisakma alhipushi ohmiyosh lapali na. Brown recluse yappat cholhkan hihosh aha ish ahnik makachi. Chi kopoli hokma chi haknip hakshop panana. Hicha chi chokfolohachahina. Hikmat hashi kanohmi ona ho chi masalana. Brown recluse achi pa kati Chahta im anopa i hochifana? Cholhkan yoshomali loma banna. Nata hash ahni? Nat okla hash ahni? Mas na alhipushi. Alhipushi i takali. Nishkobo imma. Nishkobo imma ma alhipushi ohmiyosh lapali. Yamma kil isht anokfilli. Hash anokfillacho. Kana inlakat ikhanakmat, hash pim anolacho. Ome, okay. Naponaklo atokla ma. Toklo. Cholhkan at chi nokshoblima isht ish anopolana ho? Cholhkan nana mi mako pisalikma sa nokshopana to. Anakmako oshi mako. Kanikma abilichikma sa nokshopikat, nata hash achi, nihi lawa kiyokma cholhkan oshi lawa kochawa. Aha, kochawachi am ahwakat. Anatse yumbira kecha nata achiba fokali kash ma nata hashi kani fokali ha. Kafi Hashi attoka yamma akai adugaga tuwa isra umpelal adugaga nana ishki ma unatolahma chipinta lawat kochawa toka. Mako sa nokshopa nara. Ome, akma naponaklo atochina ma. Okla hash shilop isht anopoli ka ish haklo yo? Anato achaffa kana, ano hicha ankana toklo yat hina chanalli il ishtaya, ninak, hihma kanima Geyser Falls mimama il ant iya, hihma yappa nata hash achi, onafa yara ka kapassa. Hihma na i pisa. Hihma ankana achaffat falota onki pisa nana toka na ha sa nokshopa ahli toka. Okla falota na i pisama pi hatakara. Iga kapassa na hochowa riga toka anti shilop am ahwa, or i tochina anti shilop hapim ahwa. Hika sa nokshopa. Anato himonaka holisso ikhana chito antali kash, Chahta student inla Tyler hochifo. Ishki afamali banna tok. In chokka mishima pilla talaya. Hihma il ilhkolima ninak iklana fokali in chokka il ayona tok. Hihma kana im aboshi nosilana toka am anoli tok. Hashi kocha alhika. Na ofi yat aboshi ma chokowa cha si ashowa cha hikania iya, kania tok. Onnahinli ma Tyler ishki afamalima im anoli li tok. Chim ofi yat si afama tok. In hochifo nata? Tyler hicha ishki noktakanchash sa pisa kania. Ofit pimiksho kiyo. Hikash Tyler in tik im aboshi anoka ish nosi toko. Ofi mat Tyler in tik apisachi hatokosh in shilop ikhana banna kamanana. Katina kana tasimbo yosh im anosi on nosi? Oh. Anato shilop pisali kiyo kash. Himona nata shilop nana ayopisa ayakma ish pisana chigaga, pisali toka Exorcist my first time pisali toka. Sa nokshobita na. Makatok ma na yohmi pisaratalige. True story mi toka pisali ta. Bok Chito Kemper Road mano kanina lawat okla nokshopa na hash haklo ha? Ankana na am anoli ka, anato am ahaksi nana anoli ka. Hina mato, nata, Chahta tamaha hopaki, Koi Chito hochifo. Hina ma Petemma or Ghost Horse? Petemma ya? Ghost town? Maybe. Shilop in tamaha. Chibach Quatin car. Tano places to go. Ilappat hapin Chahta anumpa washoha, himak hashi ano isht anumpa yat Hohchafo Iskitini Hashi imma. Hohchafo Iskitini Hashi imma isht anumpa yakomika kil ittimanumpoli. Achaffa, akshish lakna hata, carrot. Toklo, fala nokshobli, scarecrow. Tochchina, issito, pumpkin. Oshta, okchanki api, lettuce. Talhlhapi, shachonna, onion. Hannali, takkon chito, apple. Ontoklo, takkon kobish, pear. Ontochchina, tanchi, corn. Chakkali, hishi hopolhka, cabbage. Himakno anumpa moma il ittimanumpolachi. Achaffa, akshish lakna hata, carrot. Toklo, amo, to pick cotton, vegetables, not potatoes or carrots. Tochchina, api, plant stem kiyokma tree trunk. Oshta, aholokchi, garden, planted field. Talhlhapi, fala, crow. Hannali, fala nokshobli, scarecrow. Ontoklo, issito, pumpkin. Ontochchina, lokfi, dirt cho soil. Chakkali, nahokchi, gardener. 10, naholokchi, plant kiyokma vegetable. 11, nokshobli, to scare. 12, nona, to be ripe, fruit kiyokma vegetables imma, kiyokma to be cooked. 13, okchanki api, lettuce. 14, shachonna, shachonnak, nakosoma, onion. 15, takkon chito, apple. 16, takkon chito api, apple tree. 17, takkon kobish, pear. 18, tanchi, corn. 19, hishi hopolhka, cabbage. 20, wanota, yard. Ome, himakno anumpa falaya i makachachi. Natahosh amo banna? What needs picking? Issito yat ayowa banna. The pumpkins need gathering. Akshish lakna hata yat katikma nonachi? When will the carrots be ripe? Akshish lakna hata yat Hohchafo Iskitini Hashi ako nonachi. The carrots will be ripe in October. Nata hash hokchitok? What did y'all plant? Toffahpi yash issito, tanchi, shachonna hicha hishi hopolhka i hokchitok. We planted pumpkins, corn, onion, and cabbage in the spring. Hohchafo Iskitini Hashi ya naholokchi kaniyohmi ka nona taha. Some plants ripen in the month of October. Hohchafo Iskitini Hashi pa shilop imissoba, cholhkan, halambisha hicha Hohchafo Iskitini Hashi imma isht anumpa hoabachi. Holisso yakomika chinnakma hash ish hapim paya chiki, kiyokma Facebook hicha Cultural Legacy website ma ish iyakma link ish ahochana. Yakoki hash piba achaffatoka. Chahta anumpa ik hapin kaniyo kiya. Yakoki. Yakoki.